Kitabu cha Samueli, muryango ni wa 3. Bwana anamwiha Samueli. Ye muthana Samueli akimuhumikira Bwana ts'ini za Eli. Siku zizo zhere si sana Bwana kunena na at'u, hatha mut'u kunyeswa maono, zhere si sana. Usiku umwenga, Eli ariye matsoge gere gadzakwacha kufwa, na k'agaona t'ot'ot'o, were ahembelele ho hat'uhe. Taa ra Mulungu were k'aridzazima bule, na Samueli were arere ndani ya hekalu ra Bwana. Haraho harihokala na ro Sanduku ra Mulungu. Bai Bwana akimwiha Samueli. Samueli akiihika akiamba, "Thi mino hano," na akikot'a malo hatha kwa Eli na akimwamba, "Thi mino nidzire, udzaniiha uwe." Ela Eli akimwamba, "Sikuihire mino hatha, enda ukalale kaheri." Bai Samueli achendalala kaheri. Ye Bwana akimwiha kaheri, "Samueli," na Samueli akiuka achenda kwa Eli na akimwambira, "Nidzasikira unaniiha, h'aya nidzire." Eli akimwamba, "Sikuihire bule, mwanangu, enda ukathuwe kulala." Vikara Samueli were k'adzamumanya Bwana bule, na neno ra Bwana were k'aridzagunulwa kwakwe. Bwana akimwiha Samueli mara ya hahu, naye Samueli akiuka achenda kwa Eli na akimwambira, "H'aya nidzire, were udzaniiha." Bai Eli akimanya kukala ye Bwana nde ariyekala anamwiha ye muhoho. Akimwamba, "Enda ukalale, na akikwiha kaheri mwambe, 'Nena Bwana, kwa kukala muhumikio anasikira.'" Bai Samueli achenda hat'uhe na achendalala. Bwana akidza na akiima ho hat'u arihokala akiiha dza viryahu zha kwandza, "Samueli, Samueli!" Samueli akimwambira, "Nena Bwana, mana muhumikio anasikira." Naye Bwana akimwamba Samueli, "Lola, nindahenda kit'u kahi za Iziraeli, na kila mut'u andiyesikira andamaka. Wakathi uwo maneno gosi nirigonena dzulu za Eli kuhusu anae a kilume nindagahenda, kula mwandzo hatha mwisho. Kwani were namwambira kukala nindaihukumu nyumba ya kwakwe kare na kare, kwa ut'u uthiriri aumanyao, mana anae madzirehera lana, naye k'aakahazire. Kwa vizho nidzaapa dzulu ya nyumba ya Eli, kukala uthiriri wa nyumba ya Eli k'aundasamehewa bule, kwa kumboza sadaka za kuocha hedu sadaka nyingine kare na kare." Samueli akilala hatha kukicha, na bai kurihocha, akivugula miryango ya yo nyumba ya Bwana. Samueli akigoha kumwambira Eli dzulu za maono gago. Ela Eli akimwiha Samueli na akimwamba, "Mwanangu Samueli." Naye akidzigidzya, "H'aya thi mino." Eli akimuza akiamba, "H'aya wakwambirani? Nakuvoya usinifitse, Mulungu nakuadhibu zhomu kala undanifitsa garyahu urigonena nawe Bwana." Bai Samueli akimudondolera Eli kila kit'u, k'amufitsire chochosi, naye akiamba, "Ye ni Bwana, nahende here aonazho ni karakara." Bai Samueli akikula na Bwana akikala hamwenga naye, na kila neno arironena rikithimira. Na Aiziraeli osi kula Dani hatha Beerisheba makimanya kukala Samueli watsagulwa akale nabii wa Bwana. Naye Bwana waenderera kudzigunula kaheri kuko Shilo, mana wadzigunula kwa Samueli kukirira kwa neno ra Bwana, na neno ra Samueli rikiadzirira Aiziraeli osi.